الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تعليم الأعمال والمسائل gurufór tamam muazzaz samiin kiram, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onora sámne tin kisím manúcolla bóli Allah subhanahu wa ta'ala ye kiyamot din waid raikké. E waid ín ki ki, ar tin kisím manúcin hontara, yíanore añí uggwá hádis loiyóre baccá gorí boyan goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muslim Córifor hádisor mazé aiccé, Hózorote Abu Zar rodiyallahu ta'ala anhu ttu rowayat, nobiye formadde, ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Nobiye hoódde tin kisím manúic, zarár loi Allah taala ye kiyamotor din norom gorí, normir sáñte hotá nohoibó. ولا ينظر إليهم. Tin kisím manúic zarár ikká Allah taala ye rahmotor nozore nosaibó. ولا يزكيهم. Tin kisím manúic zaráre Allah taala ye gunáttú fak nogoríbou. ولهم عذاب أليم. E tin kisím manúic ínolla bóli dordonák azab. Toóile nobiye formadde tin kisím manúcolla bóli kiyamotor din azab óibou. Allah taala ye tin kisím manúic ínoré gunáttún fak nogoríbou. Allah taala ye tin kisím manúic ínoré rahmotor nozore yó nosaibó. Allah kiyamotor din tin kisím manúic ín loiyóre norom gorí hotá yó nohoibó. Hoto boro waidor hotá sógoi. Itolla añáráttu kucíc gorá foribó de, e ze tin kisím manúcor hotá hoór, e tin kisím manúic ín añáráttu nobona foribó. Añára zodi e tin kisím manúic boni giyí de óile, añáráttu ar fúra koilla, bot koilla, pitibir zogotor mazé ar notáibou. Itolla añáráttun e tin kisím manúic nobona foribó. قال أبو ذر: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ Allar nobi zottót mazé en hoiyé, tohón Hózorote Abu Zar rodiyallahu ta'ala anhu ye hoódde, ya Rasulallah, ítara to ítarallói Allaye norom gorí hotá yó nohoilé, Allar rahmotor nozore nosailé, Allah azabó dilé, gunáttun fak nogoillé, ítara to duniyar mazé ítara to dóngco ói giyé goi. Ítara to akérator mazé dóngco ói giyé goi, nuksanor mazé fori giyé goi. E tin kisím manúic ín honnín? Ítara duniya, ítara akérator mazé ki? Dóngco. E akérator mazé dóngco óiye manúic, e tin kisím manúic ín. Manúic ín honnín, honnín, hontara, hontara manúic ín? En hoi Hózorote Abu Zar rodiyallahu ta'ala anhu ye Allar nobittú fusár goijjé. Tohón Allar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juwab diyé de, ek lombor mazé المسبل. Nobi hoódde ek lombor mazé ói manúic, ze maincé lungí finilé, théngot surgirár nise finé, jubba finilé, surgirár nise finé, fén finilé, surgirár nise finé, kurta finilé, surgirár nise finé, ek lombor mazé manúic ín. Tóile zará duniyar mazé surgirár nise lungí finé, surgirár nise fén finé, surgirár nise jubba finé, surgirár nise kurta finé, endilla maincínolla bóli Allah azabó raikké, Allah ítarallói noromor sáñte hotá yó nohoibó, Allah ítararé rahmotor nozore nosaibó, Allah ítararé gunáttun fak nogoríbou. Ítara dustó ahbab ókkol, añárattú lungí wagera finilé, surgirár nise nofiná foribó, jubba finilé surgirár nise nofiná foribó, lungí finilé surgirár nise nofiná foribó añárattún. Yá bicí hás gorí añára juwan zará así, zará fén wagera finé, ítara fén finé de, théngot surgirár nise foijjonto. Ar kiyé longi fine, surgirár nise foijjonto estail goró de bóle, fúçai goró de bóle. Afsús, Allah subhanahu wa taala ye iínolla bóli kiyamotor din beci kothin sásno dibo Allah taala ye. Dóngco no manúic ibá. Ítalla añára théngor surgirár nise longi, fén, jubba wagera ín no finiyum añára. Honó uggwá maincé théngor sóigirár nise longi finiyóre ba fent finiyóre namás foijjé de óile, manúic ibár namás sóhi ói zaibo goi. Namás sóhi óileyo, kintu namás sán makruhe tahárimir sáte sóhi óibo de. Théngor sóigirár nise longi wagera, fent wagera finar aró beci weight class lamba ikká no zar. Ítalla añára théngor sóigirár nise longi, jubba, fent wagera añára no finiyum. Allah añára beggúnore théngor sóigirár nise fent wagera, longi wagera finattún hefazot rakók. Allahumma amin. Dui lombor maze nobi formade, wal mannanu. Dui lombor maze ói manúic ze maincé kúñça de. Hodún manúic asé, ehsáni gorí baade abbar ki de? Kúñça de. Hodún manúic asé de, uggwá maincé ehsáni goijjé, uggwá maincé musibot baijjé, ibár musibottún kessú tiañ foicá diyóre azur goijjé. Toóile yar fore abbar ki de? Kúñça de. Ehsáni gorí baade kúñça de manúic ibáre Allah azabó dibo. Allah kiyamot din rahmotor nozore no saibo. Allah ibálloi norom gorí hotá no hoibo. Allah manúic ibáre gunáttun fak no goríbo. Ítalla añára zará duniyat ehsáni gorí de así, ín kúñça no diyum añára. Añí eggúa maincóre ehsáni goijjí, zibáre ehsáni goijjí, íbaye añáre zodi ducmoni goillé dé, añára ehsáni goijjí dé añára ki no diyum? Kúñça no diyum. Kiyá? Ondóle ehsáni goijjí dé sóab añára no faiyum. Ítalla bóli, dustó ahbab ókkol, añára duniyar maze maincóre ehsáni goijjí dé óile, añára ehsáni ínore ki no diyum? Añára kúñça no diyum. Ehsáni kúñça diyóre añára sóabor zagar maze azabor mustahik óibolla kucíc no goijjum, dustó ahbab ókkol. Ítalla ze maincé ehsáni gorí baade kúñça dibo, Allah manúic íballe rahmotor nozore no saibo, Allah manúic íballe azabó dibo, Allah manúic íballe norom gorí hotá no hoibo, Allah manúic íballe gunáttun fak no goríbo de no né. Ítalla añára honó eggúa maincóre ehsáni goijjí dé óile añára kúñça no diyum. Allah añára beggúnore ehsáni gorí baade kúñça no dibolla toufik dan goró, Allahumma amin. Tin lombor maze nobi formade, wal munaffiqu sil'atahu bil halfil kadib. Tin lombor nobi hoódde ói manúic, hoódde ói bisaiya manúic, ói bisaiya manúic, zibáye nizor mal samanare misá kosóm hái háiyore bisé. Ekkán jinís kinné dé 20 thiañ di, hoódde Allah bile hoódde giya 50 thiañ di kinné diya. Kinné dé 20 thiañ di, kosóm háiyore bisé dé 50 thiañ di. Zará duan bisé aksor beggúne no abbar. Zará duan bisé beggúne duijjó de no. Kessú maincé duan wagera bisé dé re, ekkán jinís kinné dé 20 thiañ niya. Uggúa maincé kinté aiccé, hoçé di kinnós, duanidar fusár goijjé, duanidare hoódde, Allah bile 50 thiañ di kinné diya. Ende kosóm bisé dé. Wallah bile gana sói gorí hoói no farir. Ende kosóm háibar. Kosóm háiyore, misá hotá hoi háiyore, nizor mal samanore ki gorédde? Bisédde. Nizor mal doulotore ki gorédde? Bisédde. E nobi hoódde, ei manúic íbar ikká Allah rahmotor nozore no saibo, Allah manúic íbarelloi norom gorí hotá no hoibo, manúic íbare Allah gunáttun fak no goríbo, Allah manúic íballa bóli dordonák azab rakíye hoódde. Ítalla añára duanor maze mal saman bisíle añára misá kosóm hái háiyore, misá kosóm hái háiyore, añára mal saman no bisíyum, añára misá kosóm hái hái mal saman bisáttu añára hefazot tákiyum. Ondóle kiyamotor maçor maze beci kothín obostá ói zaibo, dustó ahbab ókkol. Ítalla añára duanor maze mal saman zará bisí de así, añára ekkán jinís 20 thiañ di kinní de óile, tin bosór goijjé dé óile añára hoiyum dé 20 thiañ di kinní no bái, añí yián ore bisiyum dé 50 thiañ di. Córiyote en no hoibo, tui 20 thiañ di kinnós, 50 thiañ di ki bisós, en no hoibo córiyote. Ítalla misá hotá no hoiyó, hók hotá hoiyóre mor dam dóri bisó, osubida nái to. Añí kinní dé 20 thiañ di, añí 20 thiañ di kinní, añí bisiyum dé 50 thiañ di. Ó bái, loito mone hoilé lo, no loito mone hoilé no loiyó. Bos fúrai giyé goi. Loiya to mone hoilé loibo, no loile no loibo. Tuáñr ham mara cúndor óilo, ar bisó dóri lafó faila cúndor gorí. Duniyat kamiyábi, akérat mazé kamiyábi. Ítalla añára misá hotá hoiyóre, misá hotá hoiyóre añára mal sára no bisaiyum. Allah añára beggúnore ettingesiya manúc no banaibólla, ettingesiya manúc no goríbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.